ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱫᱤᱯ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ ᱯᱨᱚᱫᱤᱯ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱵᱞᱚᱜᱽ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱵᱩᱱᱰᱩ ᱯᱨᱚᱠᱷᱚᱸᱰ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱚ ᱨᱟᱸᱪᱤᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱠᱟᱱᱴᱟᱴᱚᱞᱤ ᱵᱟᱥ ᱥᱴᱮᱱᱰ ᱨᱮᱧ ᱯᱷᱮᱰ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱷᱮᱰ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱠᱩᱪ ᱚᱴᱳ ᱪᱟᱞᱚᱠ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱨᱮ ᱚᱴᱳ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱫᱚ ᱡᱟᱥᱴ ᱤᱧᱤᱧ ᱯᱷᱮᱰ ᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱚᱴᱳ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱤᱨ ᱚᱱᱟ ᱚᱴᱳ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱫᱮᱡ ᱫᱚ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱜᱮ ᱨᱮᱯᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱤᱧᱟᱜ ᱨᱮ᱾" ᱛᱚ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱮᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱤᱧ ᱠᱤᱱ ᱚᱨᱮᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱤᱠᱟᱹ ᱡᱷᱟᱠᱟᱭ ᱫᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱵᱟᱴ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ये अच्छा बात नहीं है, ये आप लोग क्या कर रहे हैं? हम नहीं जाएंगे, ना आपका में चढ़ेंगे, ना इसका में चढ़ेंगे, हम किसी का में नहीं चढ़ेंगे, हम चाहे पैदल जा सकते हैं ना, किसी का गाड़ी भी, मतलब दूसरा ऑटो में भी चढ़ सकते हैं, ना आपका में चढ़ेंगे, ना उसका में, मतलब आप दोनों का में नहीं चढ़ेंगे, हम किसी दूसरा गाड़ी पकड़ करके जाएंगे।" ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱠᱟ, "ᱫᱮᱞᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱮ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱮ᱾" ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱨᱮ, क्योंकि आप लोग लड़ाई काहे करते हैं? अरे मेरा मन पसंद, मेरा मर्जी, हम जिसका में चढ़ेंगे।" ᱯᱷᱤᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱨᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱡᱳᱨ ᱢᱚᱴᱷᱮ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ, ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ᱾" ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱷᱤᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ, ᱫᱮᱡ ᱢᱟᱧ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "भाड़ा सब तो बात करके जाओ भाई।" ᱛᱚ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "हाँ भैया, भाड़ा कितना, कितना लेते हैं?" ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, "200।" "अरे भाई, क्या बात कर रहे हैं?" ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, "जब आप 20 रुपया के जगह में आप 200 बोल रहे हैं, कैसे, ये क्या बात है? आप क्या बात कर रहे हैं?" ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, "कैसे नहीं, 200 ही, वहाँ ऑटो रखेंगे, किसके पैसा से? अपना पॉकेट से पैसा निकालेंगे?" ᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ 20 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ 30 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ 40 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱥᱩᱨ ᱜᱮᱭᱟ᱾ 20 ᱴᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚ ᱢᱟᱱᱢᱟᱱᱤ ᱫᱟᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱨᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱫᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟᱭ, "ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱭᱫᱟᱞ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾" ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱨᱟᱯᱴᱷᱟ ᱨᱟᱯᱴᱷᱤ᱾ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "क्यों भाई, आप जब इतना ज्यादा बोल रहे हैं, हम क्यों चढ़ें? मेरा मन पसंद नहीं है, हमको पसंद नहीं आया, इसलिए हम उतर गए। हम दूसरे के जहाँ मतलब कम पैसा से कोई ले जाएगा वहीं ना जाएंगे, उसी का गाड़ी में ना चढ़ेंगे।" ᱛᱚ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ, ᱛᱚ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱜᱮᱝ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱮᱝ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱹᱦᱤ ᱯᱤᱴᱟᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱩᱨᱩᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ᱾ ᱛᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱷᱟᱜᱽᱲᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟ, ᱦᱟᱨᱤᱧ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱹᱦᱤ ᱩᱱᱤ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "आप बताइए, गाड़ी ले जाइएगा कि नहीं स्टेशन तक?" ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱫᱟᱯᱮ," ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱦᱟᱢ ᱱᱟᱦᱤ ᱡᱟᱱᱛᱮ᱾" ᱛᱚ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱜᱮᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱯᱨᱮᱢ ᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱞᱤᱝ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱫᱤᱧ ᱠᱷᱟᱡ, ᱜᱟᱨᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ, ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱥᱯᱮᱥᱟᱞ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟ ᱥᱟᱡᱟᱣᱟᱴ᱾ ᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱩᱞᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱯᱷᱤᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱥᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱚ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱯᱟᱭᱫᱟᱞ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, "ᱫᱮᱞᱟ ᱫᱮᱡᱚᱜ ᱢᱮ᱾" ᱛᱚ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ ᱡᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲᱟ᱾ ᱛᱚ ᱵᱟᱫᱽ ᱨᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱴᱟᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "ऐसा नहीं करना चाहिए भाई, आप लोग ऐसा काहे करते हैं?" ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱡᱟᱫᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱞᱮᱫᱟ, ᱨᱚᱲ ᱢᱮ ᱟᱫᱚᱧ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, "मीडिया के पास हम कॉल किए थे।" ᱛᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, "गाड़ी नंबर देखना चाहिए ना, तो बाद में क्या कर सकते हैं भाई?" ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱥᱚᱛᱚᱨᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱢᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱱᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱹᱲᱵᱟᱹᱲᱤ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱨᱦᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱫᱷᱟ ᱨᱟᱥᱛᱟ ᱨᱮ, ᱟᱫᱷᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ, ᱱᱟᱭᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱠᱟ ᱜᱟᱹᱞᱤ ᱨᱮ ᱪᱚᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱨᱮᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱟᱱᱯᱟᱲ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨᱟ ᱥᱮ, ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱛᱚᱨᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱥᱤᱴᱤᱵᱷᱤ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱩᱪ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱟᱥᱮᱡ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱟᱨᱣᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱮᱱᱛᱮᱫ, ᱟᱨ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨᱟ, ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱳᱜᱽ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱰᱮᱞᱤ ᱩᱥᱤ ᱛᱚᱨᱦ ᱠᱚ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱮᱫᱟ, ᱰᱮᱞᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱩᱥᱤ ᱛᱚᱨᱦ᱾ ᱛᱚ ᱢᱟ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱨᱟᱭ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾